Mandar los videos para que los tengas. Así se dice, nojoch. Nojoch, estoy seguro que en mi idioma es un complejo. Ajá. Chuybi. Chuybi, chuybi nocꞌ beyaꞌ. Ah, malo. Es antigua. Uchbem. Uchbem. Naꞌam, mira. Solo hay cu chꞌuru. Pone rojo muy neꞌal. Al, ajá. Neꞌal, pero como es el solche. Ah, ok. Solche, ujú, cáscara. Porque si no un chꞌuru, no al. Hay cu chꞌuru ne chac, es chac lum. Ay, neꞌal. Neꞌal, al, al. Está amarguito, pero luego como que tiene un Yo imagino que ya.